Tumi suk tumi ne. August Bani Singkhulong. Khok kagoina kai kan mele kazamna. Katip lungna ai, Ravguangc bam pang gum dungc rei pok rui. Tithai pat the, kadun sumei khou, asei Singkhulong khou Youth Day sw bam the. Pau details. Zip khou mang man mak ge twna unok runmei pui New Year khou phungc pat puni the. Second hand pheiban pumei officer kasa Jiri thu transfer sw puni. Singda dam crack tat tina chewing gum rui men kan the. Tamenglongmei rui Lamsangmei tuang sampang na kasa lu puni. Asei assembly khou MLA kasa wasak la khang loumei ta assembly tuang so ma tina la mak kan the. Dui ta ising khatni water tiguanmei pu doctorate phang kan the. Kandih khou phau kanmei scientist Itua Zubakai lab rui mansei hei thei thu ringdat mak khe twna proof sw kan the, kamei ni ringcthau dat mak khe. Lamsang khou phaumei lamsi kasa bazar ta khang auto phang mak khe. August Bani Singkhulong pau king bam gei di ni. Au, king bam de. Kaganv chana tingru khang India government rui Soraren government khou phone swlou kan the. Karana Salman Khan e twna samei pu kameng khou bam the twna anu guay tuang kuayna tatmei paumei khat rui tauna phone sw bam e. Bazar khou foreign car zauc tatmei pu police rui ning kan the. Atauna phangmei pau khat ruina, katip lungc twna kawmei pu, kapak lungc twna kazanc phung kan the twna sa e. Athuan, LP school khou ising le, pani le, dui le, rui water tiguan khang experiment sw puni twna headmaster Jolison rui notice palu bam the. Mountaineering tatmei nunc rui sa kan e, phay rui ching kumei hei ryanramei ta ne, lungc gay thu helicopter rui lai nu punu e. Israel khou Christianmei kasa ta Muslimmei nunc ruina poklou bi rui ri kei kan the. Swnu nianmei pau thu chwn ge, thei thu thei chu ri ri ngam the twna sa e. Moreh khou marangc kaina phang khang India government rui lupa 2 kai kan the. Kapikimei pu ruina, pikilak nimei pu zuan bam dina, Lamsang police ruina nim kan the twna sa e. Zoo tuang authority ruina population control sw khang kamang kasa bazar khou pat pat puni the twna sa e. Myanmar le Manipur CAB Iran theilayna gunu na mak khang pirang rang pat the twna All Karapou Association Manipur rui tithay pat e. Break la sam la kho. Zani khat khou e thu TV leina oi nu e. Khou katup kani sa thu color TV oi nu e. Kasimei nai sa thu, thuiba dang thu, palang siam lou. Break tang khou, mei guay tei thon riu e. Number 4 thing khang number 5 kasiam paput ni the twna United Nations Educational Scientific Cultural Organization, UNESCO ruina khou pa kan the. Doctor nunc strike sw lang tina, naumei nunc sin, nau khang aliu the twna All Anaba Association rui sa kan the. Iran khatni Iraq rih sw khou rui, chakhang rik charuk na pangu, khatni tiang ruh chanai thei kan the, gau kalai rui kabu bam the, sin pangu thu unconscious sw bam the. Nianna phangmei pau khat ruina, Pakistan thu ting ru lang tina, satin kaman kung bam the twna sa e. New Year pat khou, suinaimei nunc tuang program akhat nai puni, kaphay baumei ruina lamchian lamlou puni, kabaanc makmei ruina papa hulou puni, lasathaymei ruina zana gana swlou puni, nukuan dimei ruina kingchuina kinglou puni, akhatni mitiatmei ruina zaucchuina zauclou puni. Manipur khou, East, West, North, South khou, rari gut mak khang kating kamei, riang phuanmei ta dalan e, ta kan the. Theikum ta, lairik heimei nunc tuang program akhat sw khou, English rana sa tina, andau khat thu kalum pumlang na sa kan e. Mi kiu thu English heimei rui lairik heimei e sa e khat thu, English mei nunc thu lairik cham masin nu the twna sa ru me. Kalum pumei han e. Khangrau tuangmei meipui nunc text la thau puni the. Matric ganv pheynei. Matric ganv pheynei tha khou, phey thuam pa sw kan the, ganv phey khat tei thu sing khou thamei nunc e twna sa bam e. Baluk tarimei cham. Asei, meipu le ganv ball tarik khou draw tat twna, apou thuan kalum bam bam e twna sa e, ganv tu si khou thu nap tu dat le khe twna sa bam e. June tuang tarik 34, John Cena le Undertaker mukna swnalou puni. Cricket. Mary Kom ruina asei, wicket 500 lungc khou run 300 lana final gu kan the, kabam ruina veterinary lam pa. Weather report. Weather report. Sang e thu t-shirt lilou o, chu e thu phurit lumhmei, khatni tingru e thu satin silou o. Kumna, maru gaymei pau ruina, Youth Day sw sa thu balloon pachuina pachamlou rui, pachamlou rei o twna sa bam e. Kadun swmei cham handana asei Chingkhulong khou Youth Day pang thou bam e, cham nganlou the. Liu na. Khang e. Present all minded. Present on minded.